نحمده ونصلي على رسول الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الصحابة كلهم عدول، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. کنا محترم خواجہ غاک، ایلو مر او خڑک آن بروکا مہمانک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اینو نما مون آغان ہرا موضوع ءِ سنٹ، او ارے بلوچستان ٹی صحابہ تا بننگ۔ کنا شرفدار آ ایلم، اسلام آن مست عرب آتا تعلق بلوچستان تو اسک، اوفتا کاروانک بلوچستان آن گدرینگارہ۔ دا اسہ تاریخی و حقیقت اسے کہ برصغیر پاک ہند ٹی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نا آخری دور ٹی 23 ہجری، 641، 642 ٹی عاصم بن عمر، عبداللہ بن عامر آس مکران و خاران ءِ آجو کریر۔ او دے تیٹ مکران سندھ تون اوار ئس، ہنداکان سندھ نا راجا مسلمان تو جنگ کہ بش مسو، ولے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان تے مکران آن مستی ہننگ الیتو۔ ہندن حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نا وخت ٹی 35 ہجری، بمطابق 656 عیسوی ٹی خراسان نا حاکم ابن عامر رضی اللہ تعالی عنہ خاران ءِ سیستان تون اوار کرے۔ حضرت عبدالرحمن بن سمرہ ءِ ہمو جاگہ نا گورنر جوڑ کرے۔ اوکان پدا حضرت عبدالرحمن بن سمرہ قلات ءِ آجو کرے۔ او وخت آ اوڑے زوراک پنی و مندر اس اسک۔ اوٹی اسہ بت اس طلائے پنو اسک، ہرانا خنک یاقوت نا اسرہ۔ حضرت عبدالرحمن بن سمرہ اونا ہڑتوم آ خن تے کشا، دود تا گڈا، مندر نا مجاور ءِ تس، پائے کنا مقصد ہندا پاننگ ئس کہ دا بت نہ تینے رکھنگ کیک اور نہ پین کس ءِ نقصان آن بچفنگ کیک۔ کنا شرفدار ایلم، البرازاری ٹی لکھوکے، 39 ہجری، حضرت علی نا وخت ٹی حضرت حارث بن مرۃ العبدی مکران آ جلہو کرے، اودے آجو کرے۔ اوکان پد کیکان قلات نا پارہ غا ہنا، ہموڑے شہید مس۔ چچ نامہ نا مصنف محمد بن الکوفی نوشتہ کیک، 20 ہزار کیکانیک حضرت حارث تون جھڑپ کریر، اودے شکست رسینگا۔ البرازاری لکھک، 44 ہجری ٹی مہلب بن ابی صفرہ مکران آ جلہو کرے، کیکان قلات ٹی 18 ہزار ہلی سوار تون جھڑپ کرے، دا کل ہلی سوار آک خلنگار۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نا شہیدی آن پد تغار بن دائرہ نا بھلونی ٹی عرب آتا ٹولی اس قلات آ جلہو کرے، اودے آجو کرے۔ ہمو وخت آ مسلمانک مکران ءِ تینا فوجی تھانڑو جوڑ کریر۔ 664 عیسوی ٹی عرب آک خضدار ءِ آجو کریر و خڑک انگا علاقہ غاتے توران، جھالاوان ءِ تینا حکومت ٹی ملفیر۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نا دور حکومت ٹی بلوچستان نا شہر نال ٹی مہلب بن ابی صفرہ نا بھلونی ٹی مسلمانک اسہ جنگ اس کریر۔ اوکان پد 64 ہجری، بمطابق 684 ہجری نا اول ٹی حضرت عبداللہ بن سعار البدی نا بھلونی ٹی حضرت سنانہ بن سلمہ ءِ کیکان قلات آ گدرار و مکران نا سرحد آتسکان کل علاقہ غاتے اسہ وار تینا قبضہ ٹی ہلک۔ ارٹمیکو جنگ ٹی حضرت عبداللہ بن سعار البدی شہید مس، ہندن کیکان آجو مس۔ اوکان پد رشید کیکان آتے آجو کرسا کچھی اسکان رسینگا، ہنداڑے میدان تو جنگ کرسا شہید مس۔ حضرت سنان بن سلمہ ءِ مکران نا والی جوڑ کریر، او کسدار خضدار ءِ آجو کرے۔ اوکان پد